करण याडी बाप नानक्या ती मोटे बणायच। बणाय, बणाय। स्वामी तिन्ही जगाचा, आई विना भिकारी. स्वामी तिन्ही जगाचा, बापा विना भिकारी. बापा विना भिकारी. वा, वा, वा। करण हमारकन कवडी इस्टेट वेणू। वेणू, वेणू। तो याडी बिना भिकारीच। भिकारी, भिकारी। बापे बिना भिकारीच। भिकारीच। वा, वा, वा। करण येच दन हमने आठवण रेयी चाय। रेयी चाय। की हमार सारू कष्टा करेवाळो कोईतरी छ। छ नी, छ। हमने रे जगेम फेरायवाळो कोईतरी छ। हमने पिसा पुरायवाळो कोईतरी छ। दुष्काळेम पिसा पुरायवाळो कोईतरी छ। फाटके बूट बाप पगेम घालो। 1 रुपया खर्चा न करता। हा, छोरान पिसा लगाय, पण तुटके बूट ऊ घालो। स्वतः तुटके बूट घालो पगेर माई। वा, वा, वा। अन वो बेटान पुरायो। पुराय, पुराय। पच कवडी हित किदो। हा। कवडा प्रेम दिनो। प्रेम दिनो, प्रेम। अन वो याडी बाप हमने जर भुलागे। भुलागे, भुलागे। आज महाराष्ट्रेर माई दिटे तो 10-10 वृद्धाश्रम छ। छ नी, छ नी, महाराज। याडी बापेर आश्रम छ। आब नवीन निकळो छ आजी। महाराष्ट्र माई बकळ छ। आब याडी बापेर येला हेर करून मोदी न संदेश दिने लोक। मोदी संदेश दिनो। आब आते त्या कोनी हाळ। का? आब निकळोच एक नियम। काई नियम छ? नवीन GR, नोट बंद किदो, दुसरो कायदो काढोच आसो। रात 12 नोट बंद किदो। आब नी, आब 70 वर्षेर आंगेर डोकरी न डोकरा भंगारेवाळेन देनाको केरो छ ऊ। ए, म्हणजे का? पच खायेन घाले नी। वनेन खायेन घाले रटा। खायेन घाले। बळी भाऊ। भंगारवाळेन दे ठरगो तो पच भंगारवाळ टांडेम भराय। पच वो टांडेम भराय। अन वो विचारे, आरडाय नी व्यापारी नाई, हाय का बुड्ढे बाडे? हानू जोरेना आरडाय। अब ये टोपीवाळे मामा सरीके काही ताजा डोकरा रे जे 3 लाखेन मांगे। अब ऊ ताजा लठ छ, वन वजने पिसा मळे। आसो दुसरो दुबळो छ, वर वन 35,000 एन 40,000 एन मांगे। अब वन जर 40 एन मांगे। तो वर बोडी काई सदेर बोले काई वर मालकेन। सदेर बोले काई। लोक दन्या डोकरान 3-3 लाख करके। तार बापेन कराई 40 एर ऊपर चढरे कोनी भाव। खायेन कतराई ओलडा ओलडा घाल तो निस्ता सुंगच की। म्हणजे हानू बोले। ताजा डोकरान, आबी टोपीवाळो मामा कसो ताजा छ। वर बोडी आजी किये वन, म आजी 15 एक दन खराऊंचू डोकरा। 15 एक दन डोकरान खराऊंचू। जना काई 5, 5.5 लाख आये, जना द्याळ छू। जना द्याळ छू की। अन दुबळे डोकरावाळा बाटी कोनी खाऊ। जेन 35 मांगे। वर बोडीन टेन्शन, टेन्शन सारखो। सेम मोठो टेन्शन वन रे। हवय, हमार डोकरारो करा भाव लागिये। कराई जना आव जना नट करन 45,000 ऊपर तो भावच चढरे कोनी। तारो डोकरा कसो छ को कळरो कोनी। म्हणजे हानू वेचेर ठर जाय, खायेन घालिये। खायेन घाले लोक रटा। खरं ना? हा। ये वात न भुलाई चाय। जग भुलागो तो चाल जावच। पण याडी बाप ना भुलाई चाय, वो जीवते देव छ। अन आकी ती पक्षी ये दिस देव त कावच घरे माई। हातरा दानेर चष्मा घालन तीर्थेन धामेन जारे, देव त काय काय? बालाजीन जारे। देव त काय काय? छेनी। अहो, कैक वेळा एक एक मनक्या तो जवळजवळ 10 वेळा टकली करान डिगरी आये। कसे सारू? देव देखे सारू। देव देखे सारू। मन कर घर याडी बाप जेर भुके म्हणून, ही रोज मातो जरी समराय। रोज जरी समरान हेटेर खालडी जरी काढली तो काई फरक पडेवाळो छ? समराय कोनी तू नावी मुंडांगे ती उठच मत। कारण याद है तो आबाद है। पण याडी बाप न दुखाई चाय। याडी बाप न दुखाई चाय। पण काई करिया, बालाजीन जायेवाळो ढिलो छेनी। अब माटी मनक्या समरारे तो समरारे, बाई बी समरा ले निकळे। वो तो कारपत छोड़े नहीं आता होगी तो। वोन ई वाटत हम घणी कबल भक्तणे है गीचा। आसो समराय ती कधी देव मळच काई मेर। देव पहायासी गेलो, हा, अन् माझा मीच देव झालो. अहो, लटारोन देवेरो काई संबंध छ? काई संबंध छेनी। अहो, जे मनक्यान लटा छ, जे डोकरान आवडी डाढी छ, वर पोत मुंडो चुमे देईन होन। का? जरी चुमेन गे तो वो डाढीन मुचे आंगाडी वर नाकेम धरस जावच। अब ये TV मालिका देखच, वो राम लक्ष्मण म्हणून तो पत्यान मुचे छेनी। सकाळी। आवडी आवडी कसेन रकाडच केन मालम। करण? हा। ऊ डोकरा का लढाई मारोच मामा? काई हेगो? ऊ जुनो डोकरा छ बळी भाऊ। जुनो? जुनो डोकरा छ। मुचे ती डोकरी। देखो मार नानार मुचे। मुचे ती डोकरी चमक जाव कच। मुचेप निस्ता ताव जर दिने। डोकरी पर्र पन्ना मांग कच। कना? 6 वाजेन ओलडी भरलेन खेतेम जाव कच। निस्ता ताव दिने तो। पच तू का रकाडेस नी? म? आब काई ताव देर काळ छ काई? 50 टक्का आरक्षण छ भाऊ, एकनाथ शिंद्यार भेनेचो। म एक दाड हानू ताव देन गो, दोई मुचेन पकडन लचुंगी। जना ती म कांटागो। आब जरी जिम तिम पकडी तो ओन सपडाई न चाय करण। करण ये दन ध्यानेम रकाडी चाय। वो याडी बाप हमार सारू आवडा कष्ट लिदेच। लिदे, लिदे। वो हमारकन ती भुलाई न चाय। वा, वा, वा। नानक्या ती मोठो किदे बेटा तो ना। वा। दुष्काळे माई भूके रेन काढे दन। लांबडी भाजी खादे रे वो। वो दने न करलो आठवना। याडी डाले माई लेना फेराई तो ना। बाप पिसा पुरायो। हा, लाड पुरायो। साळे ती रेन साळे ती रेन नोकरीन भरो। करण ये भजनेन सामळन, हा, पवार कंडक्टर, राहणार तलवाडा तांडा, इंदू समती 21 रुपया, उंदू 707। प्रा. डॉक्टर सुखदेव गोविंदराव, कारखान्याचा, राहणार पालम, फटाफळ, पण काय 101 रुपया, कारखाना नीट चला ना बाबा। उंदू 707। रंगनाथ रामसिंग पवार, माजी उपसरपंच, लोणी तांडा, इंदू समती सुद्धा 101 रुपया। धन्यवाद। सामकी याडी जेता भायारो आशीर्वाद। चालू कार्यक्रमेम सुरुवात। सुरुवात, सुरुवात। करण, हा, वो याडी बाप जर एकदा भुलागे, जीवणे माई ती निकळगे तो बार बार मळेवाळ कोनी। कोनी, कोनी। आज ये घरे माई ती बापू चलेगो। चलेगो। तीन बेटा छ। हा। तीन बोडी छ। बोडी, बोडी। अन एक बेटा एक्सपायर होयगो सुनी वाटच। हा, ये आवडा मोठो परिवारे माई ती चलेगो। चलेगो। अब होटो मळे नी। मळे नी, मळे नी। करण मारो एक भजन छ। हा। ए वनवासी, वनवासी हवा। वनवासी, वनवासी हवा। आवे गे बावे वे। ए वनवासी, वनवासी हमार। वनवासी, वनवासी हमार। वा जोडी। ए बाबा घरे रोवे दादो आधार। बाबा। आवोर बिना सुनो लागे दरबार। अब मळे नी होटो फरणार। ए बाबा घरे रोवे बाबा आधार। ओरे बिना सुनो लागे दरबार।वा, वा, वा।अब मळे नी होटो फरणार। वा भाई। संत कच, स्वामी तिन्ही जगाचा, आई विना भिकारी. स्वामी तिन्ही जगाचा, बापा विना भिकारी. बापा विना भिकारी. वा, वा, वा। तीन बेटा, तीन बोडी, नाती पोत। हा। आज बापे बिना वनवासी वेगे। वनवासी। वनवासी वेगे। वेगे, वेगे। वनवासी का वेगे? का? बाप घरेरो वेतो आधार। वा। ई बाप घरेरो आधार वेतो। हवनी। अन वो आधार तुटगो। जसो डबेन झाकणो छ, जू ये परपंच रूपीन झाकणो र। परपंच संसारेन एक झाकणो र। हा, बालबच्चान एक आधार र। अन बालबच्चान एक आधार र। हा, कवडी धोंडाव जाय। वो बा। आधार निकळन चलेगो। चलेगो, चलेगो। अब मांगेती होटो फरन मळेनी। मळेनी। वा, वा, वा। करतानी हमार कन छ वत्तानी मनक्यार किंमत करला। करला, करला। पण हमार वलटो छ। हवनी। मनक्यान आलादी काढ दाचा। हव। अन लारती बलावाचा। बलावाचा। रामराव महाराज आयो तो, जीवतो वेतो, फररो तो जना वन। हा। वर विचार सांभळे कोनी। कोनी सांभळे। अन आब केरेच, आज एकना होटो आजो। आजो, आजो। सेवा भायान बी काचा, होटो आजो। होटो आजो। ईश्वर सिंग बापून काचा, होटो आजो। होटो आजो, हमारेम रंग लाजो। बळी भाऊ। हा। जतराई जगेर माई आचे लोक आये, वो थोडाच दन रे। थोडा दनेम चलेगे। थोडा दनेम आलादी निकळगे। निकळगे, निकळगे। आचो काम करेवा। हा। ये घरे माई बापू आचो काम किदो। चलेगो। चलेगो। चलेगो, चलेगो। पण लोक मोठपण करच। हा। हमार डोकरा कर 150 वरस बचो। 150 वर्ष बचन काई किदो? काई किदो? सात आठ कणकी जार खागो। आजी। बायलर कुकडी खागो। आजी। कोटा भर भरन हांग दे निकळगो। काई करो जो 150 वरस रकाड। हव, घण दाड बचे पेक्षा थोडाच। थोडाच दन बचा। थोडाच दन बचा, पण कार्य आचे कर जावा। पण काम आचे करन चले जावा, आगे चलत है गोली। हाँ, पीछे होता है। पीछे होता है आवाज। आवाज। ये बापूरो आवाज रेगो। रेगो। आज ये घरे माईती चलेगो। चलेगो। पण बाप म्हणजे काई छ? काई छ? ए बाप घरेरो राजा मूळ पाया। आ सारी घरे पर सारखी छाया। अब मळेनी भिया भरण रे। वा भाई। ए बाबा घरे रो राजा मूळ पाया। बाप हमार घरेरो मूळ पाया छ। बाप घरेर सुरुवात छ। वा, वा, वा। अन वो सुरुवात आज ये घरे माईती चलेगी करन। हा। ए सारी घरे पर सारखी छाया। बोल, बोल। अब मळेनी भिया भरण रे। राजोडी। खरे ना? बाप घरेरो राजा मूळ पाया। वा। बाप हमार घरेर मूळ पाया छ। मूळ पाया। अन वो बापेर किंमत हमनेन कळेनी। कळेनी, कळेनी। जायेर बादेम कळच। जायेर बादेम किंमत कळच। हा। बळी भाऊ। भाईर किंमत जायेर बादेम कळच। भाईर किंमत जायेर बादेम कळच। भेन आपणे घरती परके घर वळा द्या जना कळच। भेनेर किंमत कळच। कळच, कळच। घरेर धर्मपत्नी छ। हा, ऊ आपणेन छोडन चली जाय जना कळच। जना वर किंमत कळच। वा, वा, वा। जना वर किंमत कळच। कळच। वा, वा, वा। करन किंमत छ वत्तानी करला। करला, करला। बादेर माई किंमत करन फायदो छेनी। छेनी बाप। आप साधु संत काई कच? हा। मनुष्य जन्म एक बार छ। एक बार, दुबार छेनी। दुबार छेनी। छेनी रे, छेनी। पछी जीवणेर माई हमनेन कर्म आचो करणो लागच, कर्म। कर्म, कर्म। कर्म आचे करणो लागच। अब ये बापूर आचो कर्म छ। हा बा, सदगतीन चलेगो। सदगतीन चलेगो, पुनरूपी मनक्यार जन्म मळच। हवनी, वर बेटी दुखी वेगी। पुनरूपी मनक्यारो जन्म मळच। मळच। वा, वा, वा। वर सारू कर्म आचे करणो लागच। वा, वा, वा। पण आपण बी कर्म आचे करन जावा। जावा, जावा। दुसरो जन्म मनक्यारो मळच। मळच? हो। कर्म आचे किदे। कर्म आचे किदे, मनक्यारो जन्म मळच। आपण दोय चारीन मळे करन मन भरोसो वाटेनी। कू काई? शंका तो करीच मन थोडा। काई शंका छ? आंगेर जन्मेमा आपण कतरी कतरा वे जाय वाटरोच। ए, कू काई? अहो, कतरी कतरा काई एक घरेर बाटी खावच काई? जूज हिंडरेच नी आपण। एक घरती वो घर, वो टांडेती वो टांडो, वो टांडेती वो टांडो। पछ वोती थोडा एक कतरी कतरा जन्म मळे। वे जाय वाटरोच मन रे। हानू काई छेनी। हा। कर्म जसे करिया। हा, वसे फळ। वसे फळ मळच। उचके रोजून मग फळ। पछी बापू आचे काम करगो। करगो, करगो। जेर नाम आज हमनेन लेन मळरोच। मळरो, आठवण मेलगो लार। करन वर आठवण रेगी। रेगी, रेगी। अन वर आठवणेन हम बलारेचा। हा। आगे चलत है गोली, पीछे होत है आवाज। होत है आवाज। वर नाम लेन आपण रोरेचा। वर नाम लेताय का रोरेचा, बळी भाऊ? हा। कारण का की ऊ जीवणेर माई आचो काम करन चलेगो। चलेगो, चलेगो। कृष्णा छगन पवार चव्हाण, हमारो साडू, ई मार गरबडे गरबडेम भुला जावच। हानू ढुंढन ढुंढन काडणी चार दीपा विपा मा। हा, रेवा लोणी तांडा, इंदेर सामुती 101 रुपया। भगवान गोपीनाथ आडे, रेवा लोणी तांडा, ये हमार भावकी सामुती 101 रुपया आवच। धन्यवाद। धन्यवाद। सामकी याडी, जेता भाईरो आशीर्वाद, चालू कार्यक्रमेन शुरुआत। वा, वा, वा। करन केरेच। हा। क्या लेकर आया था जगत में, क्या लेकर जाएगा? जाएगा। मुट्ठी बांध के आया था जगत में, हाथ पसार कर जाएगा। जाएगा। वा रे वा। एक दन तमनेन हमनेन जाणो छ। जाणो, जाणो। अन हात पसारन जायेवाळ छा। जेर सारू का मिठो बोलन चले जावा। जेर सारू जीवणेर माई आचे काम करन चले जावा। हा, शेजारी पाजारी मस्त रे जावा। शेजारी पाजारी मस्त रे जावा। भाई भाई मस्त रे जावा। भाई भाई आचो वाग जावा। वाग जावा। ई जीवणेरो खरो कार्य छ। छनी। ई जीवणेर खर कमाई छ। कमाई छ। वा रे वा। करन भजन को। हा। मिठो दागा बोलन चले जावा रे। आचो काम करन। ए सेवा भाया आयो तो उभी थोड़ा जना। ए समाज रे माये आजो कीधो कामा। असी करणी करान मेला जावा रे। आजो काम करान मेला जावा रे। आजो काम करान मरा जावा रे। लार थोड़ा थोड़ा उर जावा रे। ये जीवडेर माई आचो काम करेर छ। हा। संत बकळ उरे। उरे, उरे। संत चांदा सूर्य अमर जवत्तानी उरे। उरे, उरे। पण हमनेन के लागे तम भी थोडा थोडा उर जाओ। आपण भी उर जावा। आणि ये जीवडेर माई थोडा थोडा उरे सारू संधी मळी छ। आणि वोर सारू आपणेन जन्म मळो छ। सेवा भाया आयो तो उ भी थोडा दन। वा वा। समाजे रे माई आचो कीदो काम। एक नंबर कार्यक्रम चले। सेवा भाया थोडा दने सारू आयो। आयो, पण एक नंबर कार्यक्रम पण नंबर एक कार्य शिल्लक रेगो। अबेस्तानी वोर नाम। वोर नाम अबेस्तानी छ। आते ती आंगाई रेवाळो छ। आते ती आंगाई रेवाळो छ। ई जग जरी बुडगो तरी रेज वाळो छ। सेवा भायारो नाम रेवाळो छ। वा वा, कसे को डोकरा हेळू। करन अशी करणी करन मर जावा रे। हा। लार थोडा थोडा उर जावा। उर जावा, उर जावा। थोडा थोडा उरे सारू संधी मळी छ। मळी, मळी। आणि ये संधीरो सोनो बणाई चाय। वा, वा, वा। करन ईज कोनी। हा। ए राम राय आयो तो उभी थोड़ा। या समाजे ना मारो जीवा तो भगवान। अशी कमाई करण चले जावा रे। अशी कमाई करण मारा। राम राम आयो तो उभी थोड़ा दना। ए दिवा देवा मारो जीवा तो भगवान। अशी कमाई करण चले जावा रे। अहो कमाई करण मारा जावा रे। महाराजेन भेट आमेली छ, रमेश दामोदर पवार, राहणार मसला तांडा, इनूर सामते 101 रुपयार भेट। धन्यवाद। चाले दो। समक्याडी जेता भायारो आशीर्वाद। चालू कार्यक्रमेम सुरुवात। बोले भाऊ। हाँ। रामराय आयो तो उ भी थोडा दन। वा, वा, वा। समाजेन मारो जीव तो भगवान। 22 प्रांतेर लोक रोये वोर सारू। 22 प्रांतेरो समाज रोये वो डोकरा सारू। रामराव बापू सारू रोये। अहो, कई केन राख पुरी कोनी। कई केन राख पुरी कोनी। राख लेन नंबर लागो कोनी, वोतेर धूड खोद लेगे। का? वो डोकरार राख घरेम लेजान बांध मेले छ। बांध मेले छ आज भी। पण उ ई डोकराज रनी। उ ई डोकराज बात तो। वो डोकरा मंदिर बांधे जन, से डोकरा ओम जान सोच। वोर मंदिर आहे। देवळेम सोच कोनी। देवळेम सोवच प्रत्येक लोक। म्हणजे आपणे टांडे माई डोकरा मरच जन, वोर देवळेम कोई जावच कांई? का? आणि वोर राख कोई ले जावच कांई घरे? ले जायनी। अहो, एकांदी डोकरा राख सावड्या, डोकरी घरेम आये देनी। बकेट भरन पाणी वतरी दूर दामणी मेल। वतरी दूर मेल दच। ए, परा, परा, परा। का? आपण राखच व सेणू नी। राखेम बदल छ। वो डोकरार राख अलग आणि आपण राख अलग। अलग छ। एक माटी कांई कर मेलो, डोकरार राख भरलेन उत्तराखंडेन लेगो। कसे? राखच वसर नी। म्हणजे? उत्तराखंड लेजारो, हांगी ती हमारा आकाश महाराज सरीको भळगो, उगला को राख कत लेजारो, जात गंगाम फेंक देनी रे। यात फेंक देनी करेर कन। अरे, ई राख आत फेकेर लागी छेनी के लागो। का? ई समुद्रेम फेंकणो राखच वसर उगला कारी। आत फेकेन मळो कोनी। कोनी। ये राखेन। आता जर फेंक दूं तो आजी जीवतो हेन होटो आव जाय, अतरा खराब रहू। अतरा राखे राखेम बदल छ। वा, वा, वा। पण मनक्यारो देव बणच। बणच। मनक्यारो देव बणच। देव कांई चार पगेर थोडाई रच। देव थोडाई चार पगेर रच। दीच पगेर देव, ये बेटे जो देव। दीच पगेर छ। येनुन आपण दुकाना कसा। पण ये द्या दुकाना कसा। ये देवी। ये माशिनेन देवी रूप छ। हा, कोई मुंडो दाबरी, भजन गंधारो छ कांई को? कोनी रे, सामळरी छ। ये छ नी ककाळी। हॅलो। खरो खास देवी छ। ये ककाळी। ये ककाळी। उल्लार बेटे जो ककाळ्या। अहो, कोण रे वो? जेता भाया छ। म्हणजे ये सामकी याडी। सामकी याडी छ। कवडी मोठ पदवी मळी या तमेन। पण आपलो उलटोच साळो। उलटोच। आब सवार दसरा आवच, आवच जन आपण कोथळी माईर देवी निवदाचा। कत? कोथळी माईर देवी, चोको पुर मेले। चोको पुराचा। वो देवीन कराई संडास आयनी, कराई सर्दी हेनी वो देवीन। वोन काचा? ई देवी खर्च नी रे। वो देवीन धोकाचा। उंदो पडपडन धोकाचा, चोको पुरन नारळ मेलन। उंदो पडन धोकाचा। लिंबे डोळा घाल मेले, लोटार माई वोर घट बसार मेले। या। या, काळे मातेर मनक्या छा। चूक भूल माफेम कर न या। न बोलेनी बी। वोन संडास बी आयनी, वोन ताव बी आयनी, वोन या। वोन या केरे। कोथळी माईर देवीन कराई कांई बोलता आवच के? बोलता आयनी। वोन क पेन हापसी परती एक भांडा पाणी भरन ला। लातू आयनी। कराई निंदाळेन जाय कांई रुईनेन उ। जायनी। वोन उठतू जायनी तो उ कत जाय? पछ वोन? 12 महिना कोथळीम जाग दाजन, वोन गरमी नी कुका येत्या। गरमे नी वोन। पण वो देवीन आपण निवद 40 हाडकारो। 40 हाडकारो निवद वोन। हा, आणि वोर घट बसार मेले। घटे मा। आणि रात दन आपणे सोबत काम करेवाळी ये गुलो तोडन घर बसार मेले। कतरा वलटो खेळ छ? वलटो, ये देवीन देखी चाय आपण, वलटो। देखी चाय। ये देवी जागृत छ साक्षात। तमेन जर फरकच करेर वेणू तो कोथळी माईर देवीन 40 हाडका ढगला मेलन कांई एकाद हाडका खादी कांई? कोनी। पछ वोरपेक्षा वो देवीन होटो घाल दे रो। वो? वो देवीन होटो घाल दे रो कोथळीम। कोथळी मेल दे रो। आणि रात दन आपणे सोबत काम करे येन बसार दे रो चोके। आणि येन के रो। या। या। ल, काळे मातेर मनक्या छा। ये दी बकरा काट मेले जेर निवद छ, हाडकार भोग ल, तार देवळे पोच कर। अब ये तो लगेच आप जीभ चाटी लागी। निवद मेल्याळेच खेरीचा। उ निवद ये देवीन साबित खोकी येनी। निवदेन झपाटो दकाळा। करन चुकली या वरमा फेरा पडे। पडे, पडे। टाइमेरो बंधन छ। आणि बारी बारी ती सेरज विचार नाळी नाळी सामळेन मळेवाळे छ। मळ्याळ, मळ्याळ। जेन जसो जसो संधी मळी, वसो बोलेर प्रयत्न करेवाळे छ। आता तरी नीट लावून टाक भाऊ आमचं. आता फेफरो सुद्धा सडला मधला. आणू लाग रे बाया तो नाही आणू लाग रे. धावा करू रे दयाळू दारी धावा. घडी घडी करू जो ना माना रे, होरा. ए आयो, आयो, आगे गोरा. ए गोरा नाही वाद. जय शिवलाल, जय शिवलाल, जय नाईक.